Ad nebdu taṣebḥit-nneɣ s tiqqit n lqahwa akk d wazul fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi wid akk i d-iṭṭafaren Tafat Usirem. Aṭas, aṭas widak akk i yettḥemmilen, widak akk i d-yettaǧǧan ikumantiren ibaḥanen, widak akk i yettunkurajin, widak akk izuzuren akk tividyutin-iw, ama di Facebook, ama di YouTube. Donc, ad awen-d-iniɣ tanemmirt s tussda, widak d tidak akk i d-ileḥqen d imaynuten, ad awen-d-iniɣ ansuf akk yes-wen ar dagina ar ɣur-i. Donc, ass-agina bɣiɣ ad nesqerdec kan akkagina daɣen akka d yiwen usentel. D acu-ten isteqsiyen ur ḥemmlen ara lɛibad ad slen, neɣ isteqsiyen, ma kan d-iniɣ les questions ur k-ssineɣ ur yi-tessineḍ. Tteqsiḍ kan akkagina, labeɛda ma ur ten-tessineḍ ara. Ula ɣas ma tessneḍ-ten, tikwal llant kra n les questions, llan kra n yisteqsiyen ur ḥemmlen ara lɛibad ad ten-seqsin fell-asen. Amezwaru, widak yesteqsayen, tjewjeḍ? Mazal tjewjeḍ ara? Ɛni mazal tjewjeḍ ara? Melmi ad tjewjeḍ? Donc, aṭas n lɛibad ikerhen asteqsi-agina. Kul yiwen akken i qqaren akkenni i zzher-is, kul yiwen amek i yebɣa, kul yiwen amek i yebɣa ad iɛic ddunit-is. Ma tṛuḥem ad testeqsim ilemẓi, yezmer yesɛa tameddakelt-is, ad as-tinim amek, melmi ad tjewjeḍ? Yeẓra belli mazal-it la situation-nnes, soit financière neɣ familiale, mazal ur s-tsemmiḥ ara belli ad yezweǧ. Llan kra yellan sensible ar leḥwayeǧ-agina, juste ad sen-txedmeḍ akkagi am akkenni tjerḥeḍ-ten. Tiḥdayin, llant tiḥdayin ad tent-tafeḍ 53, ad tent-tafeḍ 40 sna, 30 sna, 35 sna. Kul yiwet akka i d-nenna daɣen, kul yiwen amek i ddunit-agi d acu i yebɣa. Ad tṛuḥem ad testeqsim, ayɣer ur tjewjeḍ ara? Acu-kem ad tefruǧ ur tjewjeḍ ara mi d ass-a? Yerna teẓram nekkni nḥemmel ad neččar akka aqemmac-nneɣ s winat akkagi. Ah, ur tjewjeḍ ara? Acu-kem yeǧǧan ass-a? Ayɣer ɛni? Ah! Après taqcict-nni meskint ad tt-tjerḥem. Acḥal n tiṭ yezmer ad tettxemmim ɣef annect-agina? Tqerḥem-tt s lhedra. Kul yiwen i d zzher-is, kul yiwen i d lmektub-is. Donc la question-agina, évitez-it, ur tt-ttpuzit ara i lɛibad. Labeɛda ma ur ten-tessinem ara, ur ttpuzit ara les questions-agi. Ad nɛeddi ar tayeḍ. I melmi? Tesɛiḍ igerdan neɣ mazal? Tcekkiḍ fell-as ur tesɛiḍ ara igerdan? I urgaz daɣen c'est la même chose. Ayɣer ɛni tameṭṭut-ik ur tettaru ara? Ar tura ur tesɛiḍ ara igerdan. Ɛni tesɛam problème gar-awen? Mazal tesɛam ara igerdan? Ayɣer ɛni? Ur tebɣim ara? Ur tezgim ara? La question-agi, évitez-it, ur tt-ttpuzit ara i lɛibad daɣen-ik-id. Diri-tt la question-agi. Kul yiwen amek i yebɣa. Yiwi, l'exemple, le couple-nni bɣan ad qeɛden la situation-nsen financièrement, ad sɛun axxam, ad qeɛden iman-nsen deg uxeddim. Llan kra bɣan daɣen ad découvrin iman-nsen, mazal ur nemyussan ara i wakken ad nengaji, i wakken ad nesɛu dderya. Wa ur yestufa wara axaṭer d axeddam, ur yestufa wara, kul yiwen amek. Llant tlawin helkent daɣen-ik-id, ur nesfert ara. Llant soit am le côté n urgaz, soit am le côté n tmeṭṭut. Helken, sɛan des problèmes n la santé-nsen, ur sen-d-ifki wara Rebbi, akken i qqaren akken amur-nsen, mazal ur ttejraḥet ara tasa n lɛibad, ur ttejraḥet ara ul n lɛibad. C'est la question-agina. Évitez-it au maximum, ur tt-ttpuzit ara i lɛibad. Cmet, tfuḥ, tikwal llant tlawin, llan yergazen, am akken tṛuḥem ar lǧerḥ mi txeddmem-asen akka, tettkerkirem-t akka. Question-agi à éviter daɣen-ik-id. Aṭas i k-qqaren daɣen-ik-id, ouais, normal, steqsi acḥal deg leɛmer-is, ur sɛeddac i yellan. Llan lɛibad ad awen-d-répondin normal, mais llan lɛibad ẓriɣ belli k-id ur ḥemmlen ara ad testeqsim acḥal deg leɛmer-nsen. Labeɛda tilawin. Bṣaḥ neɣ lekdeb? Daɣen-ik-id tagina, acḥal deg leɛmer-ik, acḥal deg leɛmer-im, aṭas i tt-ikerhen, i ikerhen asteqsi-agina. Donc daɣen-ik-id, ha-t-ah, lɛebd ur tezgim ara mliḥ neɣ akkagina, ur steqsayet ara directement la question-agi, acḥal deg leɛmer-im? Am akken tikwal, ça dépend sujet daɣen-ik-id. Ma theddrem ɣef usujet akkagina, ciṭuḥ akkagi, tfehmem-iyi-d. Tikwal d lɛib ad testeqsim kan akka yiwen asla, acḥal deg leɛmer-ik ɛni? Ah, yani, tettwaliḍ-d meqqreḍ ɣef annect-a, ah, tɣelbeḍ argaz-im. "Acḥal deg leɛmer-ik keččini?" "40 snin." "Tɣelbeḍ tameṭṭut-ik s 10 snin?" Ah, bezzaf. "Acḥal deg leɛmer-im kemmini?" "20 sna." "D ayagi mazal-ikem meẓẓiyeḍ, ad kem-ittraǧu argaz-im yesɛa 40 sna. Netta iɛac ddunit-is, kemmini hekk, kem-iger daxel tebbuwaṭ." En fait, tikwal kra lɛibad akkagina, ttpozen la question et derrière ad ruḥen ad smiren ssem-nsen, semmum, hatah. Voilà, à éviter cette question. Asteqsi-agi daɣen, éviter, ur tettpozit ara i n'importe qui, kan akkagina, i tessnem deg wass yumayen, neɣ. Bon, après, bien sûr, aqcic neɣ taqcict ma myussanen. Voilà, mi ara s-ixdem la demande, aqcic-nni teɛǧeb-as teqcict-nni, taqcict-nni teɛǧeb-as uqcic-nni, tagi d lḥaǧa nniḍen. Mi heddreɣ-d deg la vie de tous les jours, ad mmagreɣ yiwen deg ubrid, "Acḥal deg leɛmer-ik?" Ad s-iniɣ kan: "Azul, azul", ad kecmeɣ ɣer tḥanut. "Acḥal n leɛnaya-k i yettnuzu tqendurt-agi, akka, akkagina, ma ulac aɣilif, acḥal deg leɛmer-ik?" Wac dexxel-ik? D tawaɣit tikwal. Lḥaǧa nniḍen, tis rebɛa daɣen i k-id-izemreɣ ad awen-d-iniɣ. Aṭas i tt-ikerhen, ugad iseqsayen acḥal ccehriya n lɛebd. Ad testeqsiḍ tagi ɣas temyussanem, ɣas akkagina, ad awen-d-iniɣ 90% lɛibad kerhen. Acḥal ɛni tettaɣeḍ? Acḥal i tettaɣeḍ ccher? Acḥal ccehriya-inek? Acḥal i k-ttxelliṣen ɛni? C'est une question ɣer lɛebd mačči obligé d-ixdem, d-répondi. Tani yettaɣ amenyul. I yettaɣ sin imenyulen. I tlata imenyulen. I yettaɣ 10000 euros. I kerheɣ la question-yagina. Acḥal i tettaɣeḍ i ccher? Acḥal ccehriya-inem? Tagi heddreɣ-d général, heddreɣ-d f lɛibad akk, ur d-heddreɣ ara f nekkini. Xedmeɣ les recherches-inu, c'est des questions i d-ufiɣ belli que la plupart n lɛibad kerhen-tent, u d ṣṣeḥ. Xedmeɣ des analyses et tout, ufiɣ belli d ṣṣeḥ. Donc, daɣen asteqsi-yagina, acḥal i tettaɣeḍ i ccher? Acḥal i k-ttxelliṣen i ccher? Ccehriya-inek, éviter-it au maximum, ur tettpozit ara la question-yagina. I lɛibad, même si lɛibad, l'entourage-nwen, lɛibad akka, lɛebd-nni ma yebɣa ad ak-d-yini, ad ak-d-yini. Ou sinon, ur tettpozit ara la question-agi. Acḥal i tettaɣeḍ i ccher? Dima tbeddleḍ akka axeddim, teẓẓel les baskets lɛaliya, teẓẓel les baskets lɛaliya, ssneɣ ad iniɣ les baskets, ḥatta d mal. Tettlusuḍ tibbaṣtikin lɛaliya, bon, ccehriya-inek ɛni, acḥal ɛni, acḥal i tettaɣeḍ ɛni? Zappi. I llan lɛibad daɣen i k-id-ikerhen lḥaǧa nniḍen. Asteqsi nniḍen. Acḥal i teswa? Acḥal tuɣeḍ ṭṭumubil-agi? Acḥal tuɣeḍ ṣṣebbaḍ-agi? Acḥal tuɣeḍ axxam-nni? Acḥal tuɣeḍ ddlaɛt-agi? Acḥal i teswant tmengucin-nni? Acḥal, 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 acḥal? Tagi daɣen i k-id-llan aṭas lɛibad i tt-ikerhen. Ad testeqsiḍ yiwen: "Acḥal? Acḥal? Acḥal i tt-id-tuɣeḍ?" Yuɣ-itt-id 100 milyun neɣ 20 milyun, i d acu ad teṭṭseḍ deg yiḍ-nni, bien tertaḥeḍ et tout? Éviter la question-yagi daɣen i k-id, makken i d awen-d-nniɣ, asteqsi-yagi: "Acḥal i d-tuɣeḍ lḥaǧa-yagi? Acḥal i d-tuɣeḍ lḥaǧa-yagi? Acḥal i d-tuɣeḍ lḥaǧa-yagi?" Bah, deg uxxam, bien sûr, ad testeqsiḍ, y a pas de souci, nanani, nanana. Iwakken kan akka d-afeɣ yiwen deg berra: "Allah, lɛali-s ṭṭumubil-agi-inek, d tajdiṭ, acḥal tt-id-tuɣeḍ?" Yebɣa wara d-yini. Ma yuɣ-itt-id yezmer, yuɣ-itt-id 100 milyun neɣ. Après, ansi-k-d kan akk idrimen-agi. Ah, acḥal ɛni tettaɣeḍ i ccehriya-inek? Tu vois, en fait, c'est des questions qui, après, derrière, ça travaille deg uqerruy. Donc, tagi la question-agi, zappi-st. Rqiq yiwen ayɣer, iqewwa yiwen ayɣer, zur yiwen ayɣer. Akken i yexdem yiwen, akken i yemmug yiwen, maca akken, éviter-it asteqsi nniḍen imuqaren: "Acḥal i twezzneḍ? Acḥal i txeddmeḍ ɛni-k-id? Acḥal i twezzneḍ?" Tagi, la question-yagi daɣen i k-id aṭas i lɛibad i iḥemmlen ad ttpuzin. Éviter-itt. Éviter-itt. Lɛebd ma iqewwa ciṭuḥ, d aviksa tviksiḍ, lɛebd rqiqen mliḥ, d aviksa tviksiḍ. Win yellan yesɛa une très belle taille, ayɣer ɛni? Tagi daɣen i k-id-zappi-st. Elle a plein de cheveux blancs, mais c'est des cheveux de zzher, ça. Ber. Ḥemmlen lɛibad, en fait, ma ruḥen-d ak-d-inin akkagina, aṭas n lɛibad i k-kerhen, ad as-tiniḍ tesɛiḍ acebbub icebḥen, tcabeḍ. Ma akken tebɣa ad tiniḍ temmuteḍ, tuɣaleḍ d amɣar, tkerkreḍ, dayen. Oh, calmos, calmos, amigos. Voilà. Nekk i d awen-d-nniɣ, en fait, chaque question tettawi-d tayeḍnin, chaque question terreliya ɣer tayeḍnin. Acḥal ɛni di leɛmer-im? Sɛiɣ 29 sna. Ouais, sɛiɣ acebbub acebḥan. Ouais. Acu i d-iziden deg-m? Ayɣer tcukkiḍ? Ayɣer? Donc, nekkini la question-yagina, j'ai même pas pensé, mi xedmeɣ, amek i d awen-d-nniɣ, les recherches, ufiɣ belli k-id aṭas n lɛibad i kerhen. Ad as-inin i wayeḍnin, remarquer belli k-id tesɛiḍ, tcabeḍ. Atan yebda-k-id ccib. Ayɣer ɛni tcabeḍ akkagina? Tcabeḍ akkagina, yerna mazal-ik meẓẓiyeḍ. Ayɣer? Tceggeb-iyi ddunit, ceggben-iyi lɛibad am kunwi. Akka ad asen-trépondem, akka ad sawent win i awen-d-innan. Ad k-d-inin iwacu tesɛiḍ akkagina acebbub acebḥan, yerna mazal-ik meẓẓiyeḍ. Acḥal ɛni deg leɛmer-ik? Ad k-d-inin akka, aql-ik tesɛiḍ acebbub acebḥan. Acḥal ɛni di leɛmer-ik? I yi-ceggben d lɛibad am kunwi. Init-asen akka. I yi-ceggben d lɛibad akka am kunwi, i yi-ceggben. Dayen, tessemxellilem. Donc, am akken i d awen-d-nniɣ akkagina. Évitez ad as-tinim i yiwen ma jewjeḍ. Jewjeɣ. Ça, mazal. Mazal dderya. Acḥal i leɛmer-ik? Acḥal i tettaɣeḍ n ccehriya-inek? Acḥal i twezneḍ? Acḥal i teswa ṭumubil-ik? Ayɣer i tcabeḍ? C'est des questions à éviter, ur tent-tposit ara i n'importe qui. Lɛebd ma ur t-nessin ara mliḥ mliḥ, évitez les questions-agi, axaṭer nekk i d-tettbanem-d débilos, tettbanem-d lɛibad inacceptable akk. Dayen, init-iyi-d kan deg les commentaires tura, kunwi d ddala-nwen, ketbet-iyi-d deg les commentaires, init-iyi-d kunwi aniwa asteqsi neɣ aniwa isteqsayen ur tḥemmlem ara neɣ i tkerhem ad lɛibad nniḍen neɣ ama lɛibad deg nnat uxxam, ad awen-d-posin comme question, ad awen-ten-id-fken d asteqsi. Ad ken-ǧǧeɣ tura kunwi ad d-tketbem dagina deg les commentaires. Nelḥeq-d ar tetlilsiw. Nelḥeq-d ar taggara n tvidyut n wass-agina, ad awen-d-iniɣ ssarameɣ teɛǧeb-awen aṭas, aṭas. I tella deg lxaṭer-nwen aṭas, aṭas. Ẓret tikwal ma hedreɣ, ad hedreɣ-d s umata, ur d-hedreɣ ara fell-i kan nekkini. Tikwal kan ttawiɣ-d les exemples fell-i nekkini, xaṭer, voilà, tikwal ur ḥemmleɣ ara mliḥ, mliḥ akka kan ad d-rreɣ lɛibad nniḍen neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. C'est pour éviter les problèmes, voilà. Et d acu ad awen-d-iniɣ, ihi ma yella tesɛam isental neɣ tesɛam les sujets ad iyi-d-tproposim, ǧǧet-ten-id daɣen akka deg commentaire. Akkagina ad ten-id-nesqerdec i tikkelt nniḍen. Oui, sɛiɣ anda i ttmarkiɣ, sɛiɣ anda xedmeɣ des petits points, sɛiɣ stylo, bien sûr, ḥad tettɛeddem ɛni tikwal nxeddem kan akkagina. I ẓret belli k-id ma d-hedreɣ ɣef kra n leḥwayeǧ, ẓret belli k-id derrière xedmeɣ des recherches. Hatah. I d acu ara wen-d-iniɣ, ihi, la vidéo n wass-agi ma teɛǧeb-awen, ur tettut ara ad tt-tḥemmlem, u ad teǧǧem akumentaṛ abaḥan, abeḥnunus, amelḥan, acebḥan, yelhan, semmit-as akken tebɣam. Ma teɛǧeb-awen, zuzret-tt, la vidéo-yagina. I daɣen i k-id, bla ma ttuɣ, widak i mazal ur yabonnin ara, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad tabonnim ass-agina, ass-agina tura suite, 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 suite. Ama di Facebook, ama di YouTube. Donc, ad xedmeɣ la chaîne-inu n YouTube, widak i mazal ur yabonnin ara, ad ruḥen ad abonnin. Et daɣen i k-id Facebook, atan tura ad tt-id-xedmeɣ la page-inu Facebook, widak i mazal akk daɣen i k-id ur yeṭṭafaren ara. Ad ken-id-ɛerḍeɣ s lferḥ d ameqqran ad truḥem, ad iyi-tḍefrem di la page-agina-inu. Ihi, ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna, ar tikkelt nniḍen. Ayat lxir, ḥemmleɣ-ken akk widak i yi-ḥemmlen. Ma d widak i ɣ-ikerhen, zappez, mon ami!